الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Exepsionelman, azordi, nou pou ena bann kestion konsernan kourbani. Alor, kestion nimero enn, enn madam ki pe pran par kourbani, eski li obligatwar pou li pa koup so zong, seve, epi so bann pwal lor so vizaz e parti intim? Si li travay dan domenn lasante, li kapav koup so zong pou bann rezon izienn? Alor, normalman, selwi ki fer kourbani, selwi ki pe pran par, li bizin pa koup so zong, pa tay so seve, pa anlev bann seve lor so lekor, lapo, et cetera. Bazan lor hadis رسول الله صلى الله عليه وسلم, Muhammad صلى الله عليه وسلم dir dan enn hadis ki raporte par Muslim, "إذا رأيتم هلال ذي الحجة", kan zot trouv lalinn di mwa de Dhul Hijja, "وأراد أحدكم أن يضحي", e enn dimoun ki li fer lintansion pou li fer kourbani, "فليمسك عن شعره وأظفاره", alor ki li, vedir ki li pa koup so seve e so zong. Sa se hadis رسول الله صلى الله عليه وسلم. Me pou bann sirkonstans kot enn dimoun li pena swa. Alor, dan ou ka, ena de opsion. Dan ou ka konsernan, definitivman, pou raze, anlev bann seve, et cetera, sa li, ou bizin pa fer li. Me par kont, kouma ou pe dir, pou enn rezon, ou pe travay, ou travay dan lasante, enn kestion dizienn. Ou ena de opsion. Swa ki ou tay ou zong lavey, savedir le premie. Avan le premie, savedir dimans ou ti bizin fini tay ou zong. Lerla, pandan sa semenn la, li pa pou vinn long li. Li pou vinn enn tigit long kot li pa pou paret. Si ou ti kapav fer sa, ti pou mie. Savedir lavey, avan ki premie Dhul Hijja ou tay ou zong, lerla ou gagn sa enn semenn la, li pa pou pous long, li pa pou enn problem. Sa se premie. Deziem, si ou pou gard long zong, si se pa le ka, ou pena swa, ou zong li vinn long. Si ou pou trouve ke sa pou fer ou problem dan travay, savedir pou ena ou sef pou fer remark, oubien sa kapav koz kit problem dan ou travay, dan sa moman la, wi, dan sa ka la, ou gagn drwa taye. Me si sa pa pou fer okenn problem, ou kapav netway ou zong bien, ou pa les li sal, e sa pa koz okenn problem dan ou travay, ou bizin pa tay ou zong. Kestion swivan. Salam aleykoum, pou kourbani, si ena set dimoun dan lafami, me enn sel ki pe peye ladan, eski tou le set personn gagn sawab? Si tou sa set personn la res sou le mem twa, e sa dimoun ki pe pran kourbani la, li mem sef de lafami, alor tou sa bann dimoun ki sou sa twa la, zot gagn rekonpans kourbani. Savedir kourbani la, li pou selwi ki finn pran kourbani e tou so fami ki sou so responsabilite. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li meyer gard roza zour Arafat ansam avek Larabi oubien mardi prosin, lavey Bakrid? Akoz ena diferan lopinion lor sa size la, de lapar de nou frer Walid Karim e osi de lapar de nou ser Seira. Ena diverzans ant bann oulama, mazorite bann oulama, ki li swa dan Larabi Saoudit, ki li swa partou, zot dir ke Arafat, nou bizin gard li avek lalinn nou pei. Arafat, nou bizin gard li dapre lalinn nou pei. Savedir, pou nou, Arafat, dan Moris, li pou mardi. Me, kouma nou dir, se ke li enn kiksoz a size interpretasion. Bann dimoun ki finn dir, bann oulama, mazorite bann oulama, zot finn get li par rapor a lalinn. Savedir Arafat se neviem linn, neviem zour di mwa de Dhul Hijja. Alor donk, di moman ki sak pei ena so prop lalinn, li get so prop lalinn, alor dan sa ka la, nou finn trouv lalinn, vedir enn zour apre Larabi, alor nou, le 9, li pou tom mardi, savedir mardi Arafat. Me bann oulama ki finn dir ke non, Arafat se pa par rapor a neviem linn, par rapor a evennman de Arafat. Parski Arafat, se pa enn dat sa. Arafat, se enn lie, enn evennman ki ena lie dan enn plas ki apel Arafat. Alor, si nou pran sa dan sa loptik la, savedir Arafat, se kan sa evennman la ena lie. E evennman la pou ena lie an Arabi Saoudit, lindi. Alor, donk, par rapor a sa, si nou gete dan sa lang la, Arafat, se lindi. Alor, donk, lopinion ki mwa, personelman, mo'nn konvink ladan, se Arafat, nou bizin gard li avek Larabi Saoudit. Kan ena Arafat. Nou gard roza Arafat kan le zour kot ena Arafat. Nou pa gard roza le zour kot Arafat inn fini. Sa se lopinion ki mwa mo panse, me kouma mo dir, par amanat, vedir sa se enn responsabilite, mo pa gagn drwa kasiet laverite, se ke mazorite bann oulama dir ke nou bizin gard avek nou pei. Me mwa, mo konvink se ke roza Arafat, nou gard kan ena evennman de Arafat. Kestion swivan. Salam aleykoum imam, eski li sunna pou diviz laviann kourbani an trwa? Ki kiksoz ki pa gagn drwa fer avek laviann kourbani? Eski nou gagn drwa servi laviann kourbani pou maryaz? Eski enn dimoun oblize donn enn koudme kan li pou pran par dan kourbani? Alor, toudabor, eski li sunna? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, touzour pou, ena boukou dimoun ki fer konfizion lor la, se ke ena boukou dimoun dir nou pa gagn drwa gard laviann kourbani. Wi, sete le ka o depar. Kan ti ena lafaminn dan lezalantour de Madina, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti anpes gard laviann kourbani. Me le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti dir, donn sadaka, donn bann pov, manze e donn bann pov. Me apre, kouma mansione dan hadis Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan bann dimoun finn dir li, be to'nn dir pa garde, li dir, non, mo ti dir pa garde kan ti ena lafaminn. Aster la, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, koulou, manze, waddakhirou, e gard pou zot, watasaddaqou, e donn sadaka. Donn bann malere. Alor donk, kourbani, nou fer sa trwa kiksoz. Nou manze, bwar, nou manze avek sa laviann kourbani, nou kapav garde osi e nou donn sadaka. E eski bizin fer li enn tier, enn tier, enn tier? Bann prev ki finn mansione konsernan bizin fer enn tier spesifikman. Si mo ena, dizon, 90 liv laviann, 30 liv pou mo manze bwar, 30 liv pou mo garde, 30 liv pou mo donn sadaka, li pa otantik. Dapre lopinion pli, vedir, pli otantik, se ke sa hadis la, li feb sa, li pa otantik. Me sa ki inportan, se ke nou bizin manze ladan, nou kapav garde e nou donn sadaka. Konsernan donn dimoun pov de sa nouritir la, mazorite bann oulama dir li wajib, li obligatwar. Nou donn li enn tier, oubien plis, oubien mwins, enn fwa, se ke nou pe tir enn parti dan nou laviann kourbani, nou pe donn dimoun mizer. Nou napa gagn drwa gard tou pou nou. Sa se lopinion pli otantik. Savedir, nou pena pou diviz li egal, nou gard inpe pou nou, nou donn inpe, nou manz inpe, nou gard inpe pou nou e nou donn leres dimoun mizer. Kiksoz ki inportan osi, ki nou fer plis? Nou gard plis pou nou, nou donn dimoun mizer mwins, oubien nou donn dimoun mizer plis, nou gard inpe pou nou? Lopinion pli otantik, kouma Imam Shafi'i, rahimahullah taala, finn dir, meyer nou donn sadaka plis ki nou garde. Si nou ena 90 liv laviann, nou pa gard 60 liv pou nou, nou donn 30 liv dimoun mizer. Non, nou donn mazorite dimoun mizer. Nou gard inpe pou nou. Sirtou dan bann moman difisil ki nou pe viv, nou gard inpe pou nou, me nou donn enn bon parti bann dimoun mizer. Deziem parti ladan, eski nou gagn drwa servi sa laviann la pou maryaz? Pena okenn problem, nou gagn drwa servi sa laviann la pou maryaz, me selman a kondision se ke enn parti ladan ou donn dimoun mizer. Enn parti ladan ou finn donn dimoun mizer, sa laser la, lerla ou kapav servi lezot parti pou maryaz. Ki kiksoz ki nou pa gagn drwa fer ek laviann kourbani? Nou napa gagn drwa vann laviann kourbani. Savedir, si mwa, mo'nn pran enn par, mo'nn gagn 90 liv laviann, 100 liv laviann, mo napa gagn drwa vann sa laviann la. Me si mo'nn pran sa laviann la, mo'nn donn kado enn dimoun mizer. Mo'nn donn sa dimoun mizer la 50 liv laviann. Li'nn anvi al vann sa laviann la. Gagn drwa? Wi, li gagn drwa. Eski enn dimoun ki pa mizer, li gagn drwa aste sa? Wi, li gagn drwa aste, pena okenn problem. Me selwi ki finn pran par kourbani, li, li pa gagn drwa vann so laviann. Eski nou bizin al donn koudme? Sa li opsionel, li depann ou. Li pa enn kondision. Sunna dan kourbani se ou mem ou fer sa zaba. Kan ou pe pran par, vedir kan ou pe koup enn mouton. Si ou finn pran enn mouton, ou koupe ou prop lame, sa se sunna. Li pa obligatwar. Aster si ou finn pran par, ena set dimoun, pa kapav set dimoun fer kourbani, enn sel dimoun fer kourbani. Me eski ou bizin donn koudme? Si ou trouve bizin donn koudme, ou trouve, si selwi ki pe ansarz sa par, ansarz sa bef la, li pe egzig de ou ki ou vinn donn koudme, ou bizin ale. Me si li dir ou non, pa neseser, be ou pa ale, pa enn problem. Sa se enn kiksoz ki opsionel si ou deside ou. Kestion swivan. Salam aleykoum. Sheikh, si mo paran inn pran par kourbani, mwa, mo so zanfan, eski mo gagn drwa tay seve de lapar de nou frer Ismail? Wi, ou gagn drwa tay seve. Restriksion konsernan tay zong, tay seve, raze, et cetera, li lor selwi ki pe pran par, non pa lor lezot dimoun. Par exanp, si dan lakaz ena enn papa, enn mama, avek ena 10 zanfan, par exanp, kisannla bizin pa tay seve, tay zong, raze? Se zis seki, selwi ki pe pran par. Si papa la ki pe pran par, li tousel ki bizin pa tay so zong, pa tay so seve, pa raze, et cetera. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Eski gagn drwa pran par kourbani pou enn dimoun mor? Si gagn drwa, eski mo bizin pran enn par pou mwa osi, ansam, oubien mo gagn drwa pran enn sel par zis pou dimoun mor la? De la par de nou ser Nazira Dihou. Alor, normalman, pran par pou dimoun mor, ena trwa fason. Ou pran par pou dimoun mor parski li finn kit larzan, li dir, "Si mo mor, ala mo ena, mo kit avek twa 100,000 roupi, tou le lane, to pran par kourbani pou mwa." Sa se enn wasiyat sa, ou bizin fer li. Li obligatwar ki ou fer li tou le lane de so prop larzan. Deziem, ou pran par pou ou, ou lintansion pou bann dimoun ou bann fami ki finn mor. Sa li sunna. Le profet sallallahu alayhi wa sallam ti fer koumsa. Mo pran par pou mwa, e answit mo lintansion se ke dan sa par la, li pou mo madam, pou mo bann zanfan, e osi pou mo mama, mo papa, mo bann fami ki finn mor. Sa li sunna. Aster, trwaziem sitiasion, mo pran par pou mwa, avek mo pran enn lot par pou mo papa ki finn mor. Sa se enn kiksoz ki pa existe. Sa nou bizin pa fer. Alor donk, dan ou kestion, ou pa gagn drwa pran par spesial pou enn dimoun mor. Seki ou fer, ou pran par pou ou, lerla ou lintansion pou sa fami ki finn mor la, ou inklir li dan ou lintansion kourbani. Me selman par la ou bizin pran pou ou. Kestion swivant. Salam alaikum, Imam. Si enn misie pena mwayin pou fer kourbani, ni so madam, me selman madam la ena 100,000 roupi an term de bizou, pa ena an term larzan kas, eski li bizin vann so bizou pou kapav fer kourbani? De la par de nou ser Samira Zainab Ilahi Bokas. Non, ou pena pou vann ou bizou, kourbani, vedir, ou pena pou fer kourbani. Ou pena pou fer kourbani, ou pa vann ou bizou pou al aste enn kabri, enn mouton oubien enn par bef. Ou pena pou fer kourbani, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala met barakat ki ou gagn larzan ki, inshallah, laprosenn fwa ou fer kourbani. Kestion swivant. Eski kan fer kourbani deziem zour, nou gagn mwins sawab? Nou pa finn gagn le premie zour. Mersi, Allah gard ou bien, amin. De la par de nou ser Tahira Banon Douki. Normalman, premie zour meyer. Premie zour meyer, parski sa sete sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou fer kourbani dan premie zour. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم." Fer vit, presipite pou gagn le pardon de zot Segner. Alor donk, premie zour li meyer. E deziem zour li meyer ki trwaziem zour. Definitivman, premie zour ena pli boukou sawab. Sof si enn dimoun, an deor so volonte, li pa'nn kapav fer premie zour. Alor donk, si an deor so volonte, Allah subhanahu wa ta'ala, li Karim, li Zenere, li pou rekonpans li dan fason ki li anvi. Me si enn dimoun ena opsion, li ti kapav fer premie zour, me li pa'nn fer premie zour san okenn rezon valab, definitivman, selwi ki fer premie zour, li pou gagn pli boukou rekonpans. Kestion swivant. Salam alaikum. Eski enn dimoun kapav fer kourbani alor ki li ena det? De la par de nou frer Ali Wazir Mulkia. Li depann. De kalite det. Ena enn det ki dimoun ki ou finn pran larzan, li la, li pe rod so larzan avek ou. Oubien, dan kelke zour, ou bizin retourn li so larzan. Ou ena 10,000 roupi avek ou, ou bizin retourn li sa 10,000 roupi la. Si ou pran par, ou pa pou kapav retourn li sa 10,000 roupi la. Ki ou fer dan sa ler la? Ou pa gagn drwa pran par. Ou bizin retourn li so larzan. Parski det li pli obligatwar ki kourbani. Me si enn dimoun li ena det, me selman li pena pou rann sa det la zordi, li ena pou rann sa det la dan enn an. Oubien, li pran sa det la, li finn fer dimoun ki li dwa la kone, to kone, mo pa pou kapav donn twa sa mwa la, dan 3 mwa mo donn twa parski mo pou fer kourbani. Dimoun la dir, pena problem. Dan sa ka la, pena problem, li kapav fer kourbani. Me si li pe bizin retourn so larzan, e dimoun ki li dwa la pa pou dakor ki li tarde, oubien dimoun la pe exize so larzan, dan sa ka la, lerla li pa pran kourbani, li retourn so det. Kestion swivant. Salam alaikum, Janab, mo pe pran par kourbani, eski mo garson gagn drwa tay so seve ou so zong pandan sa 10 zour la? De la par de nou ser Tahira Tahira. Si ou, antan ki madam, antan ki mama, ou pe pran par, se ou ki bizin respekte pa tay zong, pa tay seve, et cetera. Ou garson, non, pena problem, li gagn drwa tay so seve, li gagn drwa tay so zong, et cetera. Kestion swivant. Assalamu alaikum, mo misie pe pran enn par kourbani pou mo garson. Eski li osi, li oblize pran pou li ansam? Alor, donk, si ou pe pran par pou ou garson, savedir ou bizin, savedir, ou pe donn li sa larzan la, li pe pran par pou li. Lerla garson la, sa ki li bizin fer, li bizin fer lintansion ki sa par la, li pou inklir ou, ou madam tou ladan. Savedir, si ou pe donn ou larzan sa garson la, ou pe dir li, nou zordi, sa fwa la, twa to pran par. Alor, donk, garson la, li pran par lor so nom, me selman dan so lintansion, se ke sa par la, li anglob osi ou antan ki papa e ou antan ki mama. Dan sa ka la, wi. Me si aster ou anvi pran par pou ou, aster ou anvi pran par pou garson, pena okenn problem. Ou kapav, li si li pran par pou li, ou pran par pou ou, e sa par ki ou finn pran la, li inklir ou madam osi ladan. Kestion swivant. Oustad, zour Arafat, kan bizin gard roza? 9em Zoulhidja, oubien Moris, oubien zour Arafat? Sirtou ena dekalaz, vedir dan dat fer Bakrid, de lapar de nou frer Ishak Imam Bokas. Nou finn fek explike, se ke lopinion ki mwa, mo krwar ladan, se ke Arafat, nou bizin fer kan Arafat ena lie dan Larabi. Savedir lindi, vedir dapre Larabi. Me mazorite bann olama dir mardi. Savedir li opsionel. Ou swazir kot ou leker ena trankilite, kot ou'nn konvink. Si ou finn konvink avek mo argiman, ou pratike. Si ou finn trouv ki bann moufti dan Moris, bann alim pe dir ke non, bizin swiv lalinn, ou swiv li. Nou pena pou lager, nou pena pou fer konplikasion lor la. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo pe pran enn par pou mo misie la, mo pe pran enn par pou mo misie ladan, li pou kont pou mwa. Mo pran enn par pou mo misie ladan. Li pou kont pou mwa ek mo de zanfan e so bann fami pros ki finn intikal, kom so papa, so mama. Mwa osi, mo mama, mo papa finn intikal. Mo pena frer, mo ti ena de frer, zot finn intikal. Mo anvi kone si mo fami ki finn intikal, li pou gagn sa. Alor, si ou misie pe pran par, si ou misie pe pran par, alor sa par la, li pou li, li pou ou, li pou bann zanfan e so bann fami ki finn mor. Me si ou pe anvi ki ou bann fami ki finn mor osi gagn par, gagn sa rekonpans la, ou bizin pran par pou ou. Ou bizin pran par pou ou, lerla li pou inklir ou bann fami ladan. Savedir si ou tousel pe pran par, savedir li pou konsern pou ou, pou misie, pou zanfan e pou ou bann fami ki finn mor. Me si li, li pran par, se so bann fami ki finn mor. Alor, si ou anvi osi ou bann fami ki finn mor gagn sa, ou bizin pran enn par ou osi parey. Ou misie pran par, lerla ou osi ou pran par. Kestion swivant. Mo pe pran par, mo pe pran par pou mo misie. Pena so larzan ladan. Ena mo kas ek mo tifi ki li osi li travay. Mo misie, so kas inn fini depans lakaz. E mo kontan pou pran par. E kouma, kan nou ena kas, nou res ekonomize pou pran par. Eski gagn drwa sa? Non, ou pa gagn drwa, ou avek ou tifi met enn parti larzan. Ou pa kapav, enn par, nou pa kapav diviz enn par a de. Savedir, sa ki ou bizin fer, ou tifi, li kontribie, li donn ou kado larzan la. Par exanp, si enn par 10,000 roupi. Si ou ena 5,000 roupi, ou tifi pe rod met 5,000 roupi. Fason ki ou finn fer, savedir, ou pran 5,000 roupi pou ou, 5,000 roupi pou ou tifi, ou aste enn par a de. Sa pa gagn drwa. Li pa kont kourbani. Sa ki ou bizin fer, ou tifi donn ou sa 5,000 roupi la kado. Lerla ou ena 10,000 roupi pou ou, lerla ou pran par. Sa par la, lerla li pou inklir ou ek ou tifi ek ou misie. Tou ladan, tou dan sa par la. Me sa ki pli otantik, se ke ou pran sa 5,000 roupi la, ou dir ou tifi donn so 5,000 roupi, donn ou misie kado. Me selman avek kondision ki li fer kourbani, biensir. Savedir ou tifi donn ou misie, so papa 5,000 roupi, ou donn ou misie 5,000 roupi. Sa larzan ki ou misie inn gagne la, li aste enn par lor so nom. Lerla, sa par la, li inklir ou ladan e li inklir ou tifi. Sa li pli otantik. Me si ou pe dir ou kontan pran par ou mem, se ou larzan sa. Alor ou gagn drwa fer ou kourbani, me selman ou tifi donn ou larzan la, lerla dan sa kourbani la, li pou inklir ou misie. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh, mo ti anvi kone kan pran par kourbani pou zanfan, eski bizin pran par pou papa, be si li pena mwayin pou pran de par? Alor donk, dan sa ka la, sa ki ou bizin fer, se ke papa la pran par, lerla li inklir so zanfan ladan. Papa la ki bizin pran par, zanfan la osi konte ki li inklir dan kourbani la. Kestion swivan. Pran enn par pou zanfan akoz zanfan la, li ena boukou problem e kontrariete dan lavi. Eski gagn drwa pran par dan sa lintansion la pou zanfan la, ki li aret gagn bann kontrariete? Ou pa bizin mem fer sa lintansion la. Parski kan enn dimoun li pran par, si enn papa pe pran par pou li, li pou inklir so madam, so zanfan, sa par kourbani la, li pou enn pirifikasion pou lafami. Parski kourbani, tou bann sadaka ki nou fer, ki obligatwar oubien ki pa obligatwar, li avans bann maler dan lafami. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, vedir, فتنة الرجل في أهله وماله ونفسه, maler ki enn dimoun li fer fas dan so lekor, dan so biznes, dan so bann fami, تكفرها الصدقة والصيام والصلاة. Alor donk, sa li avanse par sadaka. Dan ninport ki form sadaka, vedir enn depans dan semin d'Allah. Donk, sa kourbani ki ou pe fer la, li vinn enn baryer, li vinn enn pirifikasion pou ou, inshallah. Ou pa neseser met sa lintansion. Li deza inklir ki, atraver sa kourbani, Allah pou protez ou kont bann maler, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone, silvouple, si mwa ek mo ser nou kapav pran enn par kourbani a de. Non, ou pa kapav pran enn par kourbani a de, nou finn fek explike, swa ki ou pran larzan la, ou donn ou ser, lerla li pran li pou li, li inklir ou ladan, oubien ou pran ou kourbani pou ou, lerla ou, si toulede pe res sou lemem twa, sou mem twa. Mwa, mo marye, mo res lao kot mo mama, ek mo ser, li marye, li pa marye, li res anba kot mo mama anba. Selman mo mama ena kanser, mo mem ki kwi zot manze toulezour. Mo ti pou met par la zis niyat pou mo ser, e ou mo mama, ou mo papa. Eski li gagn drwa? De la par de nou ser Lovely Naus. Donk, kouma ou pe dir, dan sa ka la, non, ou pa gagn drwa fer koumsa. Si ou papa, li ankor vivan, ou bizin donn ou papa larzan la. Ou ser lao la, li donn ou papa larzan la. Kan ou papa finn gagn sa larzan la, li pran par lor so non. Lerla, kan ou papa inn pran par lor so non, li pou inklir ou ladan, li pou inklir ou ser ladan, li pou inklir ou mama ladan. Dan sa ka la. Me si ou'nn fer kourbani, ou'nn pran enn parti larzan, ou'nn mete avek ou ser, zot inn pran lamwatie, lamwatie, pa apel kourbani sa, li pa pou konte. Savedir ou ena enn sel fason pou fer kourbani, se ke ou donn ou papa larzan la, e ou lot ser osi donn papa larzan, lerla li pran par. Si zot pa kapav fer sa, si zot papa inn mor, par exanp, ou pa'nn mansione si ou papa ankor lamem oubien ou pa lamem, si ou papa inn fini mor, lerla ou pa pou kapav fer kourbani. Savedir ou pena larzan pou fer kourbani. Ou ser bizin swa li rod larzan, li fer enn kourbani pou li, oubien ou pran, ou rod enn larzan, ou fer enn kourbani pou ou. Kestion swivan. Nou enn lafami ki'nn pran enn bef ant noumem. Me sa lane la, ena enn nou manm ki pa pe kapav pran enn par. Donk nou pe retrouv nou avek enn par anplis. Alor res sis manm pe kontribie pou pran par lor set, pou pran set par. Eski li posib oubien kouma kapav fer sa, parski nou pe pran par, nou pe pran sa bef la zis ant nou, de la par de nou frer Hashim Tourabali? Pena okenn problem. Sis dimoun, sis par pou zot. Sa enn par ki zot inn kontribie la, pa apel sa par kourbani, apel sa sadaka. Savedir, sis dimoun pou sis par. Sa enn par ki zot tou inn kontribie, sa enn par la, dizon, li vo 6000 roupi. Alor donk, sakenn ena so 1000 roupi ladan. Savedir, sa par la, nou apel li sadaka, lerla zot partaz li antan ki sadaka. Sa lot sis par la, se par kourbani. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.